Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei ƀai lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang lăm chăl arih 'nâu, tơpă lơ bơngai lăm lu bơ̆n đei tơƀơ̆p kơplah dôm jơ hơdrô̆ 'măn jơ wă tơchĕng pơwao. Dôm tơdrong ơh sơngon, phŏ kư̆m jơ̆ dôm tơdrong oei đei ưh kơ hiôk lăm jơhngơ̆m yua kơ tơdrong yoch klaih đơ̆ng kơdih. Bơ̆n ăn kơ dôm lu tơdrong 'noh pơm kơ jơhngơ̆m ơh sơngon. Mă lei, đei minh tơdrong tơpă lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei gô ba truh kơ lu bơ̆n tơdrong dŏng pơklaih. Noh jơ̆ Kră Yang 'mêm mơnat păng 'maih tơplih ăn hăm lu bơ̆n. Sư gô iŏk tôm tơdrong ơh sơngon, pŭ tơplih tôm tơdrong yoch klaih, păng pơjao ăn kơ lu bơ̆n tơdrong 'lơ̆ng rơgoh, hiôk hian, păng rơngei lăm Sư. Bol hăm 'maih pơm hloi tơdrong tơplih ăn 'lơ̆ng rŏ noh? Năr 'nâu, năr mă 8 khei 9, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jacqueline J. Overbeck, kơ̆l ƀai: Tơdrong tơplih ăn 'lơ̆ng rŏ. Bơ̆n băt kơ Sư 'mêm mơnat kơ bơ̆n tơpă. Ƀok Kei-Dei Sư gah tơdrong 'mêm mơnat đĕch. Na bơngai bu 'mêm mơnat kơ đe tơpă, bơngai 'noh pôm đon păng Ƀok Kei-Dei, păng Ƀok Kei-Dei oei lăm sư. Yôhan 1 chăl 4 trong 16. Dah bol năm hăm Kră Yang lăm tơdrong krao khan, đei minh păt lăm bol đei tơlĕch hŭt. Gah 'noh bơih jơ̆ dôm kơ tơdrong sơngon, ơh sơngon, pơmat tat, hiong răm mă bol đei hlôi tơƀơ̆p lăm đĭ chăl arih kơdih. Dah bol hŭt tơlĕch đĭ dôm tơdrong ơh sơngon lăm jơhngơ̆m bơ̆n ƀơ̆t anăp Kră Yang, Sư gô tuh tơƀĕnh bơhngol bol hăm kơdih tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Sư. Ƀok Kei-Dei jơ̆ tơdrong 'mêm. Yôhan 1 chăl 4 trong 16. Păng lăm Sư đei tơdrong pơklaih tih dêh. Hơri Sô 103 trong 1 truh trong 5. 'Noh jơ̆ minh tơdrong tơplih iŏk. Bol pơyơ̆r kơ Kră Yang tơdrong ơh sơngon đơ̆ng kơdih. Sư pơklaih bol păng pơm tơƀĕnh jơhngơ̆m bol hăm tơdrong đơ̆ng Sư wă. Bol dan tơjur tơdrong hli tơrơ, Kră Yang gô tơplih hăm đon lui. Bol pơyơ̆r kơ Sư tơdrong yoch đơ̆ng kơdih. Sư 'măn ăn kơ bol tơdrong jing 'lơ̆ng rơgoh đơ̆ng Sư. Minh tơdrong tơplih iŏk. Đei lu bơngai sư kư̆m pơting tơdrong tơplih iŏk thoi kơ măt 'năr pơchrang, noh jơ̆ đơ̆ng măt 'năr pơchrang ăn kơ lu hla 'long, na hla 'long gô đei tơdrong arih. Dôm tơdrong đei tơdrong arih đơ̆ng tơplih iŏk 'nâu, lu 'nhĕt 'nhot, sem tơdrong păng kon bơngai. Pơtih gia, hla 'long arih yua kơ đơ̆ng hơdah. Tơdrong tơplih iŏk pơtơm kơplah hơdah pơchrang tơ hla 'long. Hla 'long tơƀôh dơ̆ng tơ hơdah măt 'năr, sơng iŏk đơ̆ng măt 'năr wă pơm kơ tơmam rong arih sư. Kư̆m đei tơlĕch hơyuh kial ôxy, păng ôxy jing tơmam ăn kơ dôm sem tơdrong nai arih. Noh jơ̆ tơdrong tơplih iŏk đơ̆ng măt 'năr pơchrang jing tơdrong arih pran. Kư̆m thoi noh, đĭ đăng kon bơngai đei yua kơ đơ̆ng hơdah đơ̆ng Yang Yêsu, Kon 'Bok Kei-Dei, wă kơ gơh tơplih, gơh pơklaih păng jing gơh 'lơ̆ng tôm. Lei lăi thoi kơ rim hla 'long đei đơ̆ng hơdah măt 'năr pơchrang, đơ̆ng kơ rim chăl lăm kon bơngai buăl gô đei hơtŭt păng praih klaih yua kơ đơ̆ng tơdrong oei hơdai 'lơ̆ng rơgoh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Đei yua kơ đơ̆ng tơdrong pơgơ̆p trŏ 'lơ̆ng, noh bơih jơ̆ kial rong kơ tơdrong arih bơhngol. 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n gơh arih, gơh bơ̆ jang. 'Bok Thây iĕm kư̆m chih thoi âu: Bơ̆n kư̆m kon 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Tơdrong Jang chăl 17 trong 28. Thoi noh năr 'nâu, buăl hăm wă tơplih ăn hloi tơdrong ơh sơngon đơ̆ng kơdih, wă iŏk hơdah đơ̆ng tơdrong 'mêm Yang Yêsu ưh? Tơdrong tơplih iŏk gô đei pơm kơplah buăl achăng dôm lu tơdrong so wă sơng iŏk tơdrong 'nao, păng kơdih buăl gô gơh sơng iŏk tơdrong 'nao plơ̆ng lăm tơdrong kơdih. Ơ bơhngol inh, hri bơnê bĕ kơ Kră Yang, đĭ jơhngơ̆m hri bơnê bĕ kơ anăn 'lơ̆ng rơgoh Sư. Ơ bơhngol inh, kơkuh bơnê bĕ kơ Kră Yang, 'nĕ hiơt dôm tơdrong 'lơ̆ng Sư pơm. Sư mơnat ăn dôm tơdrong yoch đêl ih pơm, pơklaih dôm tơdrong jĭ jăn ih. Sư dŏng pơklaih tơdrong arih ih đơ̆ng sơlŭng jrŭ, iŏk tơdrong 'mêm păng tơdrong mơnat na pơm môk pơtao pơyơ̆l ăn kơ ih. Sư ăn kơ hơlŏng ih hrăp jơnap hăm tơmam sa 'lơ̆ng, sơnăm hơmuh hơmŏng ih wih 'nao dơ̆ng thoi klang. Hri So chăl 103, trong 1 truh trong 5. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. Kon bơnê kơ Kră Yang yua lăm dôm tơdrong pơmat tat, tơdrong pơlong lăng, pơ̆k huŏng đơ̆ng chăl arih Kră Yang oei ling lang hơdai kon. Ih đei chu lôch tơ 'long pơglang, wă kơ tơdrong yoch kon gơh mơnat ăn, tuh tơ'bĕnh jơhngơ̆m rơhông đơ̆ng kon hăm kơdih tơdrong 'mêm mơnat ưh kơ đei kiơ gơh pơtŏ pơting đơ̆ng ih. Hơpơi apinh Kră Yang ăn kơ kon ling lang rơhing chơchă ih rim năr, wă sơng iŏk tơdrong pran kơtang đơ̆ng anih ih 'măn ăn, na arih, bơ̆ jang, păng pơyơ̆r chăl arih kon lăm tơdrong pơwih pơwăn kơ ih. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, wă kơ gơh ba tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang tơ'bôh kơ dôm bơngai tăp dăr lei adrol hloh tơdrong arih đơ̆ng bơ̆n kăl kơ đei tơplih. Hăm trŏ lu bơ̆n đêl đơ̆ng lu bơngai oei 'blŏk răk kơ tơdrong yoch, hưch hanh kơ teh đak? Tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang đei tơplih buăl năr 'nâu hloi ưh? Oei dôm yơ tơdrong lăm jơhngơ̆m, hiơ̆k tơtăm, ơh sơngon ưh kơ hiôk lăm tơdrong arih buăl năr 'nâu đei ba truh dan 'bơ̆t jơ̆ng Sư? 'Bok dŏng pơklaih 'mêm mơnat oei chang gô păng gô pơm hloi kơ minh tơdrong tơplih ăn 'lơ̆ng rŏ, wă 'măn ăn kơ lu bơ̆n minh chăl arih 'nao lăm Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.